Küde lachole nüsabo ju isa phiangde rode müsho de ado ado. Last Sunday she, last last Sunday she müsho ra chiwa do. Ade müsü, de müsü, khihni, khihni she inü. Tükhan atsa marba de, tükhan atsa marba. Khihni inü hamba mar. De she, inü shan khülang de la khihni. Onü atin de nüsa kilim yang atsa nü khyana washiba. Nüsa nü khün mutok ba liang yang de. Ke isa jubu müji shoyi, isin mulung yu khülang khyande isa rukun de. Mulung yu, kurang ang, akin ching dekeng de jibang, mulung doang, riang za ang, aku be Korin, terkyak thuruk, terkyak masam. Nüsa alala chumu nü mung esyang, akin adola, nüsa nüsi, ina kiki yan de jide kedo de, akyaka jubu jujan de syan de de. Amung ju shia le sho Daniel lawa de, Daniel. Nüsa lesson yo topic ha ju ha. Thrünpuhnü ke khüzü münching nü aküm khit ki ya lawa. Tale ju ujan de. Daniel. Hey, azürü wo ki arwa le. Ya, ni khyana khyana wa ki da. Hello, de sho. Azü nanyang. Hey, azürü wo. Imung Daniel la de, Daniel do. Nüsa yo di je kümchona thakisü, jusü iyaba. La ini ki nya, i küde sa le, ke khüzü münching nü ato khit kyanü ju nüsa kilim thawa. Nüsa kilim kyana wa azünü. Jumonü, nüsa alala azünü, talan dibin bale anya long de. La khyaka, i yu kyan ju hadi dan geso. Kim khülang ching, isa yu kilung tsübo do, isa kilung tsübo amünü king awa do abia. Tale abinü tümü tümü she tsübo la. Dikhinü abinü khülang ya, tükhüm khülang tsakam do. She ha kilung ching abu, she nü she bubur Thrünpuh kheak abu, müdang khanamnü, o mükin, tüde she, i kheak abu lang kinang, de thado, yu kilung tsübo junü do. Jata ju kyaka i mulung zü de tuksa do, tümü siki sho, ya Thrünpuh kheak lang kinang dang. Do, küde. Ya Thrünpuh kheak lang dang khanam cho dang, isa yo Thrünpuh. O ha ju, sümüza wa kheak lang kinjang, dikhinü, inü jua mütsuko. Dikhinü, inü thyam chingü ba le ju de, kinba zü de dang khanam de la do, ju du chagi kyaka münü, inü abi yu ma ishi sünü, ju kilung tsübonü abi yu kyaka soldier bo do, bonü ro bo sü tiar shiwa i rama rama ba zo shi do. Rama ba zo shiwa ju de, i kilim biang sü kyaka abi yu ma ishi sünü, wai müla. Dikhinü, ke khüzü labung do, ke khüzü labung ching ya bo, i jibi wa za wa shi bo, de, ke khüzü nü za wa shi bo. I ju ching za shi ke khüzü bo jung ra, ya zü de khüm de lang la ri sa la, zü de khüm de jim de khüm de la shi ni sa la de. De shi de müsü ya ka Thrünpuh a sa mo de zü de mi mu jo bo la ki sü do. Thrünpuhnü i ju de, i mütsü shi. I mütsü shi Thrünpuhnü. I ju de arü miki laba yamnü, i arü tsü de khümsa de laba yamnü, i mütsü shi, i mütsü shi de ju de tsüngre ro ju de, yin kyawa shi ya de, i shi ju de atsün de lang ju de, ke khüzü rü bulung. Na kyaka ju kim ching sü kyaka ashi do bu sü do. Ashi do bu sü kyaka, king sü amulung tsü de san san de kyaka, i sü ke khüzü nü tsa ba la shi mütsü ki, i sü sha ba la shi mütsü ki do. Daniel sü sha ba la shi mütsü ki de abi sü amulung san sü do. Tümü siki sho, king sü shi, isa bora wa, ike kyaka, ike tüdük lo sa wa, king ike sü shi do. Do na abi sü shi, kyaka, anü kü, i kilim biang sü, kü mu jo de do. Küde sa la ki de, abi sü shi, tüde, lim de la, ju de ye kim ching ya bu, abinü arü wa le ju de, na arü wa, kyaka, ye khüzü labung do, ju ayam ching sü koli wa kya ju yi, i arang la kya de. I arang la chu ki kim ching abu kyaka kilung sü bu sü zü da sa ba do shu kyaka i sü shi na na chiki da lu. Kya na na chiki da lu ya de. Chiki da lu wa le kyaka kilung sü bu nü kyaka da do. Ya nü Thrünpuh a zü za. Nü Thrünpuh ha lang a zü sa la. Inü zü de shi mo mi do du do shu kyaka. Kyaka abinü kyaka she kilung alala ching abu kyaka. Ju kilung ching abu sü do. Chu do abinü kyaka. Tükhüm aso tsükit lodo. Shenü she kyaka i kilim biang müdang khanamnü, tütüshe, arang Thrünpuh, Daniel nü, inü tüsho, Daniel nü she bu kheak dang khanamnü la choki nü, ju kheak lang dang khanamnü ba, de, sa le abinü, de, kyaka she tükhüm aso chida, alala kilim cho ahi kya, de, cho, dale, king yamnü amulung mu chewa do, Thrünpuhnü i khüm ki ki ho de nü, cho alala ju kyaka Thrünpuhnü langa, de, inü yung. I sümü müla de, i power müla wa, ya magic müla. Da, inü magic la de küla do. Judu shoki magic lala she münü ke khüzü sa le pyang de kümla le i zü wa de she, ya magic müla, Thrünpuhnü Asümünü lang I khümkhichihang. Inü, I yo tüsho khean de müsühkhi khean achoh le sho, nüsa she I ruk la she bo de. Nüsanü küching küching thsü lalashe Thrünpuh ki lang dangkhanangde lang. Münü nüsa kilim yang, Thrünpuh, nüsa Thrünpuh amütsü, tümüpürü thade do, ayami tha lalashe. Nüsa mulong ato thsübah le. Yamo, isa Thrünpuh lang tükta, isa Thrünpuh lang atsütsü, jumonü api lang akinbah thsüle, nüsa alalanü jude. Thrünpuh ki ramriang de. Kheakü nüsa yo tüshe kilim yang jihlo wa de. So, ya to wa le. Bye bye, next time lang shorase wa. Ke, atsünü kheanü wa binü. Chang, api a küdükhüh lang she, arüm chamrü khülang do. Thrünpuh küdükhüh lang she, kindia larü khülang. So, isanü api yu khean kheanbah le, tümü mangki shoju, isa kuchok mülare de wa de, apinü. Jumonü, apinü tümü yu khean khean aodonü, ju atsünü, isa yo rhangdung ching abu, isanü she api ruk thsüpü mürangbah de. Tümü tümü arüshe, tümü api nangde chang, ya khüzam ching ngüza shi, apinü ju atsübah shi, mu de Thrünpuh kheak lang kindo do. Donü isa rhangdung ching thsü lalashe, isa rhangdung ching tümüpürü ara lalashe do. Thrünpuh mükindiabah shi, yo, münü tümü tümü thata shi, isanü mu de lang, mu, Thrünpuh lang ato a, Thrünpuh lang sümüla wa, jumonü isanü Thrünpuh lang akinbah thsüle, Thrünpuh kheak ramri wa la wa thsang de. Isa akheam thsüde, rukun dangkhanang de wa. Inü screen ching achuk shi wa, isanü mu, yesho tukang, yusa screen ching achuk shi, ching kheak yesho kheak. De. Tamkhüntamnü, Mihmuzhobuh Atungpuh, inü mükheahlah, I limro ching kuhi, küdükhüh amütsü arüshe nünü I mübah yo. I mulong ato thsüpü tüsho mütrede alakukpü I ki rungang. Amen. Nüsa alala Thrünpuhnü mungshang, kheakü, kheakshe next ching lang, ade, atsübe thsülang hamba arübo mürangbah le, alala de doksü de binang de, Thrünpuh kheak lang dangkhanang de, de binang. Bye bye de, atsün lang.